Hello, ka YouTube viewers te haw zosia la bawn un Christmas chibai tawh kum thak chibai hung bawl khawm ahi e. Tuni hi December tarik 31 i tung kit tau a, kum 2024 chu a kichai kit ding ahi ta tuni hin. Kum 2024 sung ah hin haksatna buaina zat chuam chuam a i tuak ua, thil zat chuam chuamte kimkhatte â ding chu kipâkna kumte ahilo leh kimkhatte â ding ah chu nu leh pa, u leh nau, suapi ni leh gang i kisûnna kumteu le hi mai thei in a, ahinla Pathian in eimau i pui a, tu hin gâl leh tualte haw ziakte in sukbuai ni um u. Ahinla kum dang ate gual in lengkhopnate leh nunnop thil zat chuam chuam kimang theilo maleh, biakin in thagau lam thupite a kingaitha chun, lui theinate haw le lim leh kipâk tak in kochuam mite'n a kimat theite haw hi gâl leh tual lai himaleh, Pathian in ei umpinau ahi ti a kilang ma ma zing a. Chuleh mun chuam chuam ah, India gam sung ahilo leh India pawlam ate haw le Pathian in ei umpi chiat uh ahi ti het in, kipâk a um ma ma a, Pathian min i chawihoi uh ahi. Chun tuni hin kei u inkuan hin kum sin leh insung kuan kim ah, tuni chan ah hin Pathian jâl in Christmaste haw, kum thakte haw ka la mang khawm thei sek ua. Ahinla tukum hi Christmas programte haw in in nuam tak in ka mang a, tu'hin kum thak program hi tarik 31 jan ah kipat a hung tung ding, kum 2025 tarik 2 jan chan khu mun chuam ah kimang dok dingin ka um a, ziak ah hin doi gual in kum thakte haw inkuan kim ah mang thei talo ding ka hi ziak un, kum dang ate haw khan family photote haw bang ka kila nai nai u, ti gual ah khan ka um sek ua, ahinla tukum ah hin kei nuai a chetpa hi Delhi ah nasêm ah a um ziak ah khan Christmaste haw ka mang khawm thei pua a. A dang cheng hin chu lim tak leh kipâk tak in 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 ka la mang ua, ahinla ama a umlo ziak ah khan kum dang gual in family photote haw le ka la kila khawm thei pua a. Kum thak le zia gual ma bawk ah chun kei hi a zindok kit ding dinmun ah ka um ziak ah hin family photote haw i kila khawm theilo ding ka hi ziak un, tu zingkâl ah khan ka lawipa Frenzy kiang in family photo ei hung lâkpiak in ka ti, ama le fel tak mai in a hung a, in ah family photo hung kila ding ka hiu a, zia lim ka hung kilâknateu haw le neucha cha video clip hung koi ding ka hi. I maban ah kum thak program umte haw hi i umna mun tin chiat un Pathian in ei umpi hen la, lim leh kipâk tak ah kum thak mang thei chiat dingin doisakna sâng pen ka hung lan ahi. Chuleh a tawpna dingin ka YouTube channel hi a khangto ma ma zing a, ka kinep phâk khêl in a khangto a, ziate haw hi nang u ei tawsawt jâl ahi ti hi ka tilo theilo ahi. Ziak ah hin ka channel ei la share piak sektute haw zosia la min min un ka gen seng pua, la bawn u chung in kipâk thu ka hung gen a. Chuleh a châng leh pau chu maten le ka hung pau kha sek a, a ziak chu subscriberte ngaituana jâl kha le thu khat in um taleh i va chi china pau ah khan a hung kipau kha sek a, ka gen mun thim ta zia thu hi a vêl in lei la hetthiamnau ka hung don a. Chuleh pau kam kilawmlo tak tak ah mi ka la, bang hem, commentte haw ka la dawnhu sekna le um sek a, kei le hi haw kha la ngaithiamnau le ka hung don bawk ahi. Family photoshoot di ka tiu a ka buai chai chai u. Pa! Lim kilâk diu chu la thanuam tam pa? Ei, thanuam. Nal ma ma eng a. Matches le tam. Cameraman di pa le hung tung ta. Pa le nal ma ma eng ta. Korea te le ki umlo a. Ei vak awl Korea. Amai keu family a ding a ka Korea pau ahi maw, Korea necktie awl Korea kisuak. Christmas chibai. Asla hoi dan chu. 30. He loi. 30 Pro Max mo. A he he lam. A vai lam le za. A vai lam le a kiang lam dok di ka ba. Eh, a full a dok di. Mo nang ko lang lo di ko. Ai lo le. Pa nang le la ding di mo le numei la ki chu tu. Ang kho du. Ong ta la di mo. Ong ta la. Ong ta la di mo. Chom chom lai tak le. Chom chom le test thei chu. Tu di chu phat. Kap teu le tu. Kap teu. Dan ha ki nu ye tu i bonu. La dok ni chu wa. Ben chi la dok ni. Training. Training te gel. Keu na pa. O dan ne dik lo la la ti. Ti hin ni lo mo. Kei o dan lo dik lo la. Ken ti ka bol chu. E ti ko min min ti mo ji ban ho sip sip ho chu ko. Ki bol ti mo la. Nau tak in nang la. Mo la. Bangat. Nal la. Nang ku hung ko mo la hung. Ahi ni ma. Kai dok. Ka ben chu kha mo. Numei la tum ne khat sang thei po. Chawi thim kit ta chu pu. Ti kha. Suk deu deu kit ya. Dan le chau suk gom. Ama. Ama, a lu lam a zang le, zia lam i koi zel. A nuai lam a la koi zel. A khawpoi, khawpoi. Khawpoi na um sang u. A nervous bit mai chu. One, two. Kuama. One, two. Kan piak ut um kit tai. Kan bial ta tila tele. Buk mai kho Ka ve la. Buk mai kho khat ve ong la ti mu ke. Ka soi va loi, ma nga ti. La tum pi dok la. La tum mo pok thei ta loi. Chu lang liang ko lang khat. Pi nang liang chu lang khat lang tum ko. Ti ma. Ang nal ja diam ti man thu i chu. Nal pa. Ala. Ala. Lau la, lau la. One, two. Kha ve kha tu. Mang ti ha, pu lo ha. Mang hi ta. Check, check, check. Kuama mit si ngai lo. Fu te. No me no ko tu. Nuam a ni. Ready? Okay la. Kei toi nu toi pa, aw loi. Chu di mu ka di mu koi nau le chu toi. Pasal te ki chu la khat le. Tui don di mu. La di kong ai. Sum ba ko pot ti mu. Khat. Ki ke u nau si le ki la di pasal te la pot ta khat le. Pani, pani ma. Pa nang ko ta la. Mau ti. Mai tak khat. Po lai a ma loi. Ji, ki pose thei deu te gi. Pun chen khu le soi te ngai loi. Lam in koi dok te la ken. Nal ma ma zing tau a. Pa Zalen mial hoi ne la. Te. Kan thak tia. Kiang tu le. Ha, kiang tu le. Kiang tu teu, kiang tu teu. One, two, three. Nu nang ka pa le di ka pan camera. Lo en ti lo. Kha vei thak en kit ta, ha et ta lo ki a, lam hi le long et thim dei chu. One, two, three. Na le. One, two. Nu en, two, three, ki en hiu hiu la. Pa ka nu en ti. Nu nang na hung dang um pot do ta. La chu lut ta lui nu nang. Nang la chu lut ta lui nu. Ale, kian to le wa. Kian u la. Ni ki sap Ni ki sap le ma. Na le.